Ha ka jingbteng ka Jaintia National Council, JNC, Central Executive Body, ban leit ialap paidbah ia ka jingiohi jngai jong ka lyngba ka Save Jaintia Mission, ha ka 24 tarik Kyllalyngkot, ka la poi leit pynsngewthuh paidbah ha Iew Sahsniang, West Jaintia Hills District. Ki mat ba ka JNC ka la buh thong lyngba ka Save Jaintia Mission, kynthup ka jingdawa ban pynkhlaiñ bor ia ka JHADC, kumba la pynkup bor da ka aiñ jong ka Sixth Schedule, ban thaw ki policy thungkam ha ki karkhana pynmih dewbilat, ban pynbeit ia u pud u sam hapdeng ka Jaintia Hills bad Assam, da kaba pynshong nongrim na ka map jong ka Jaintia Hills ba la don shwa ia u snem 1951, ban shna noh da ka Small Scale Coal Mining Policy ha ka jylla, nalor kiwei ki mat jingdawa. President rangbah jong ka JNC, u Sambormi Lyngdoh, haba ai jingkren ha katei ka sngi, u la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah ia ka riti ka dustur lajong, ym ban bud tyneng ia ka jong kiwei. U la ong ruh ba haba im ka JHADC, im ka jaitbynriew, na kata ka daw donkam ban pynkhlaiñ ia ka. Nangta u la kdew ruh halor ka dustur ai jait kmie da kaba ong, kane ka dei kawei na kaba kyrpang tam, ha kaba kiwei pat ki jaitbynriew ki ithuh ia ngi lyngba ka jingai jait kmie, hynrei ka JHADC pat kam don ki aiñ ban iada ban pynneh pynsah ia ka. U la pynpaw ruh ka jingsngewsih halor ka jingmih ka seng Synjuk Rympei Thymmai, kaba la pyrshang ban pynsngewthuh bakla ia u paidbah, bad pyrshang ban pynkylla ia ka dustur, da kaba shim jait noh sha u shynrang. Ha ka dustur jong ngi hi u Khasi Pnar, lada ai jait sha u kpa kan ktah ia ka nongrim jong ka jaitbynriew jong ngi, namar dei kaba ieng ha ka nongrim tip briew, tip blei, tip kur, tip kha, bad kamai ia ka hok, ong u Sambormi Lyngdoh, President ka JNC. Hawa im ka JHADC, im ka jaitbru. Neitæ daw em kam u pynkhlan i ya kani ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka yong i, khnang wa yow khlan ka jaitbru ka yong i, khnang wa yow im ka mynret ka pateng ka yong i. Ha ki por kiwa mynchwa, ki nongyalam ki yong i, ki MDC ki yong i, heipor wa dang em i ha kata ka United Khasi and Jaintia Autonomous Council, da yoo jngai kiwa i em kam i kam ki nong Jaintia, wow yoh noh ya kata ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ha kitu ki por da yaleh ki, da ki snem ki snem, da thoh ki chaduh cha u Prime Minister yong ka ri India, da thoh ki chaduh cha u President yong ka ri India. Heiwa ka sorkar India da thung ko ya kawi ka survey committee, ka wow tih bniah ya ka jingman jinglong yong i ki nongchong chnong yong ka ri Jaintia, ki Pnar, ki War, ki Khynriam, ki Bhoi. Ha kani ka committee, hawa da tih bniah ki, da chem kiwa i kam ki nong Jaintia em i ya ka riti ka dustur, em i leh ya katæ ka rukom im kawa phær na kiwi kiwon ki jaitbru. Neitæ daw ka sorkar India da sñiaw em kam ko lyngba ka Constitution yong ka ri India kawa tip i kam ka Sixth Schedule. Da e noh ko i ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council wow pait kyrpang duh ya kani ka ri Jaintia kawa maya ka yong i. Ka kamram hi yong ka JHADC toh wow pynneh u pynsah ya ka riti ka dustur, ya ka khayi ka pateng tre ri tre muluk ka yong i, ya ka khyndaw ka chyiap ka yong i. Nga kwah u klam hini kawi ka mat kawa kongsan, katæ toh ka dustur ka yong i. Tip iwa i kam ki khon yong ka Bri Hynñiewtrep, lane kam kitæ ki Khasi ki Jaintia, em i ya ka dustur kawa kyrpang. Heiwa ka pyrthai tipmit ko ya kani ka dustur ka yong i, deiwa i e jait i cha ka bei ka yong i. Hynrei kawa sñiawsih, wa hynduh ynne ka sngi wa ka JHADC wa ym pu em ko ya katæ ka aiñ ka kyndon wow pynneh u pynsah u yada ya kani ka dustur ka yong i. Sñiawsih i, ha kini ki sngi kiwa katni da em kita ki seng kiwa tip i kam kata ka Synjuk Rympei Thymmai, ka SRP, kawa da pyrchang u pynsñiawthuh bakla ya u paidbah, da pyrchang u pynthoh bria ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i, deiwa pyrchang ki u pynkylla ya ka dustur ka yong i, kata toh wow chim jait noh cha u chynrang lane cha u pa. Kynmaw nga ong i phi, ha ka jingngeit lane ha ka rukom im ka yong i ki Khasi ki Jaintia, lada e jait i cha u pa u yong i, daw ktah ko ya katæ ka nongrim yong ka jaitbru ka yong i. Ka jaitbru ka yong i, lane katæ ka Bri Hynñiewtrep da yeng ko ha ki le tylli ki nongrim. Ka tip bru ka tip blai, ka tip kur ka tip kha, ka kamai ya ka hok. Lada i pynkylla ya ka dustur ka yong i khlem pep, kini ki ar tylli ki nongrim yong ka jaitbru ka yong i daw chah ktah ki. Katæ toh ka tip bru ka tip blai, ka tip kur ka tip kha. Neibhah manda e jait i cha u pa u yong i, wym tip de i ya kitæ ki kha ki man ki yong i, ya kitæ ki kur ki jait ki yong i, daw poi katæ ka chongsang, ka chongkha sang. Heitæ i por daw ktah ko ya katæ ka tip bru ka tip blai. Neibhah wat ka jinghikai ka kam i, khamtam ka niam ka rukom, nadooh ka niam Khristan hadooh ka niam tynre ka yong i leh, hikai ki iwa toh ym hoi u chongkha sang i. Neitæ daw, lada i pynkylla ya ka dustur ka yong i, daw poi cha u pud wa ktah ko ya ka nongrim yong ka jaitbru ka yong i, ya katæ ka tip bru ka tip blai, ya katæ ka tip kur ka tip kha. Da em ka jingong wa neidaw wa boon na ki para doh ki para snam ki yong i, khamtam cha sor, cha tai, cha Khliehriat, cha Jowai, kiwa da yoh chongkha wa ki khylla jait, ki kynthai ki yong i. Neitæ daw emkaam e jait i cha u pa i yow ye pynduh jait ya kani ka chongkha khleh. Nga ong wa kani toh ka jingmut jingpyrkhat kawa bakla. Neibhah ka chongkha khleh wym em mih ko dooh na ki kynthai, hynrei em leh ki chynrang kiwa chongkha khleh. Tæ mutdur la u ni u chynrang u yong i, u Khasi u Jaiñtia u yong i, chongkha u wa ka Dkhar, ka Bangali, ka Nepali. Kamnu u sñiaw i lada kani ka bru kawa nabar u chim ya ka jait ka yong i? Neitæ daw, hawa klam i ya ka riti ka dustur, i wym em u di u klam chimet ya unu unu u nongchong chnong yong kani ka jylla ka yong i, lane ya kanu kanu ka longyung ka longsem. Hynrei i ya wa klam i ya ka dustur ka yong i, i klam i neibynta ka jaitbru. Neibhah ya kani ka dustur, lyngba kani ka dustur da tipmit ya i kam kitæ ki jaitbru. Hawa ong i ha ka ktien nongwei ka matrilineal system, lane kitæ ki jaitbru kiwa e jait cha ka bei. Lada i dooh noh i ya kani ka dustur ka yong i, kynmaw, khamtam kam hapoh Jaiñtia ka yong i, wym toh dooh ki Pnar kiwa sah, ki War, ki Bhoi, lane ki Maram. Em leh kitæ ki Biate, ki Hmar, kiwa sah hapoh kani ka ri Jaiñtia ka yong i. Kini e jait ki cha u pa u yong ki. Lada i leh ya bud tynneng ya ka dustur kawa leh kitæ ki bru kiwa nabar, kawa leh ki Dkhar ki Phareng, kynmaw, nga ong i phi, wa i kam ka jaitbru wym em de katæ ka jingtipmit kawa kyrpang ka yong i. Neitæ daw, nga ong i phi, lada phai cha u khlawait yong ka ri Jaiñtia u yong i, u Woh Kiang Nangbah, chem iwa toh ka bei yong o toh ka Rimai Nangbah, chem iwa toh kani ka jing e jait ka yong i toh kawa da neh pateiñ la pateiñ, nadooh kiwa rim kiwa jah, ki kulong ki kumah ki yong i, ki da ri da syndong i ya kani ka dustur ka yong i. Hynrei ka kamram kawa kattæ toh ka pateiñ ka yong i, ka yong nga, ka yong phi, wow pynneh pynsah ya kani ka dustur ka yong i, khnang wa ki pateiñ kiwa daw wan yoh ki u tip ya kani ka dustur ka yong i. Sñiawkmen iwa i em i ya katæ ka Jaiñtia Hills Autonomous District Council, ka thaw chna aiñ ka wow pynneh pynsah ya kani ka dustur ka yong i. Hynrei kamwa ong i phi, ynne sñiawsih iwa hadooh ynne ka sngi wym pu em kam kitæ ki aiñ. Tæ i na ka liang ka JNC lyngba ka Save Jaiñtia Mission, da wai na ka JHADC wa toh u pynkup bor noh ko ya ki seiñkur, toh u tipmit noh ko ya ki seiñkur da ka aiñ, khnang wa yow ye u tah lakam ya kani ka jingthmu wow pynkylla ya ka dustur ka yong i. Neibhah lada kylla ya ka dustur ka yong i, hap sdang biang i ya ka jaitbru ka yong i nadooh kawa sdang. Neitæ daw wa ong i phi paidbah, ham chah i lam bakla ha ki bru kiwa ong lada e jait i chaw chynrang ka jaitbru ka yong i u khlan ko. Kynmaw wa ka jaitbru ka yong i heiwi nangi u khlan ko lada i em ya katæ ka mynsien yatylli, ka mynsien yakrehlang neibynta u kyntu kynrong i ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Sñiawsih u ong wa hawa phai cha ka jingjied nongmihkhmat ki yong i, i kam ki nongchong chnong yong ka ri Jaiñtia da chah klam beiñ i deiwa ong wa i toh ki bru kiwa beit pisa, ki bru kiwa jied ya ki nongmihkhmat ki yong ki da wa yoh pisa ki. Hynrei nga ong i phi, u i emkaam i u pynkylla ya katæ ka jingong yong kiwi ya i. Ym hoi de u man i dooh kam ki nongthap vote donhi, hynrei u man i kitæ kiwa em ka jingbakhle, kiwa em ka jingyoh jngai. Neibynta ka pateiñ kawa daw wan ka yong i neibhah lada i man i dooh kam ki nongthap vote donhi khlem ka jingkit khleh, chisien ka sngi daw dooh i ya kani ka ri kawa maya ka yong i. Neitæ daw, hawa man i ki nongthap vote, toh u thap i ya ka vote ka yong i da ka jingyoh jngai, da ka jingpynchong nongrim ya ki daw ba yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Heitæ i por daw ye sakhiat u yoh ya kitæ ki nongyalam, ki nongmihkhmat, kiwa em ka jingkit khleh, kiwa em ka jingyoh jngai, kiwa maya ya ka riti ka dustur ka yong i. Kawa ar ka mat kawa kwah u klam ini toh ka khyndaw ka chiap. Hawa i klam ya ka ri Jaiñtia, tip iwa toh em i ya ka khyndaw ka chiap. Em i ya u pud u sam. Em i leh ya ka yung ka JHADC wa u pynneh u pynsah ya ka khyndaw ka chiap ka yong i nadooh ka khlaw, ka khlaw chnong, ka khlaw raij, ka khlaw elaka, hadooh u pud u sam u yong i. Hynrei nga ong i phi paidbah, sñiawsih u khana i phi wa ka JHADC hadooh ynne sngi wym pu em wa katæ ka aiñ kawa chna da kitæ ki nongmihkhmat ki yong iwa u yada ya ka khyndaw ka chiap ka yong i. Kawa sñiawsih u ong i phi wa toh hadooh ynne ka sngi ka JHADC dang pynemkaam wa ya katæ ka aiñ kawa chna nadooh i por yong ka sorkar Assam. Heipor wa i wym pu yoh i ya katæ ka jylla ka yong i. Hadooh ynne ka sngi ka JHADC dang pynemkaam wa da ka aiñ yong ka sorkar Assam. Neitæ daw kani man wa ka u pynhiar dor hadooh katæ katæ ya ka ri Jaiñtia kawa maya ka yong i. Neitæ daw i wan i cha phi u ong i phi wa jied ya ki bru kiwa em ka jingbakhle. Neibynta ka khyndaw ka chiap, ka riti ka dustur, ka khaii ka pateiñ ka yong i, khnang yow yoh ya kitæ ki aiñ kiwa ye sakhiat u yada ya ka khyndaw ka chiap ka yong i, ya ka ri ka muluk ka yong i, ya u pud u sam u yong i.